Itishi lapiyemi lo Alhou no küpüghü tsükekho ishi lakhi kini ankemu, tipau pikümozu atou lakhi kini ishi timi paghi nishani. Lakhi Alhou ghungu no eno ita Alhou tsa no ningu lo küpüghü tsa akeu ye. Sümi qo kucho kucho no Alhou lo xaideghi. Eno Alhou kupunu khe kithe akeu ideshile omopu oaye. Sümi kümgha tsünikeu tsa pitsani. Hije jeina aki kini shike aye kham kini lunanya banye. Tega nguno ningu azu hau ingi kutapsanye atu. Akiniu. Aküxüpu chüxüpu, atsapimna Alhou no, pa küpüghaghi pu, pu tsüpu kutomo lekhi tsani kemu, aküxüpu chüxüpu akhulo ye kutomo ilogha mo bane. Itiji, okhulo aküxüpu chüxüpu kutomo ilogha bene. Mighe sülupeni kepi, tipau ghi pesü pitsani. Kibeghi aye khana ishi covid küsü sa keu lo, covid hipau, aküsü hipau ye, nigholo ananye, eno ningholo anye. Kemu akighi nivecho no pitsa keu ye. Aküpülü, eno akighi nivecho hipau mujo shile masa keu kutsa pitsani. Tighenguno, tsugho aketoi, akighi no kini mshipu hipau sasa shilo keu tsa pitsani. Azü kütüta kelo na kütsülukeu sa ke hipau ghi pesü pitsani. Satan phulo eno achine khibo huküm khala, ami kükü kutomo pu tsükeu ithuloi. Ningu akenimi lo pitsükeu kükha pu tishena ningu phujukeghulo kila. Ishi ahole gha kemi kucho kucho no, isheli azu biziba bagyu Alhou nyektele gha ye. Ami kükü tipau no, aküsü piti tsünye, akhine piti tsünye ishipi Alhou tsa pitsaye kemi. Ipi ishi gha kikopelo mamzulu penike hipau ghi pesü piluani. Hano ina khe shikipiti hoplo nyekütoi kilo. Akiri kutomo lono Alhou tsa kuthu tsükeu achine kipolo. Doctor mi, nurse mi, kumulumi, tiphimni pipu, ye khoye kakeu piyesa anye bane. Kuma akupulani ringena pa show ikupu shikipiti akhilo. Aküsü kilo upo mopu opilo din pene ipi Alhou tsa kuthu tsane. Alhou na tsa mi kute tasine bane. Ena mghan chene bane. Bibi lama stroke shine chekiro. Igo no kumulumi ma kibi hili anye bane. Alo kumpa kipa anye bane. Halo tam klane ikishna ma Alhou na sa sipu Hamo pakita keu pungongemi timi kümza banye banye. Alhou no kümgha tsü pini. Asha ngu ahoi povecho kakhiso tsünkyu. Anye panike ni kümtsü na mamzini. Agibo küsü. Akimi anputola atyandola lo inomla na chekyu tipko kümtsü. Mamzi kela no na akila ideshilo kela akivi kakhi tsünkyu sa anye panye. Tega ungu hipko kümtsü pesü planye sümino. Aqolo atsahi ashekot nijaki sümino asha ngulo kükha kulu shimoaye. Sakibemi kichimi saki inane ipi aghungu tsa kütüghü tsane. Aghunguno kichimi ye owa chumshani iwa chumshani owa chumshani aphu aghala aghalve simi eghala aghalve. Tega nguno asha aghungulo ningu mamzana kivi shilungi tipau pesü tulani. Ashekho saküsü kukho ghenguno tishi pena ningu. Ina pi yighive kikho kümtsü kükhapu. Kapulami tishi khatanya bidi bungo hili guanke. Alhou kükümsü gili silep kela Alhou kümghatsü nitsake. Thauna ningu otlaki ina hipau vekit khau. Saküsü kukho yete thanau kükümgha kiringke ipu Alhou aghungu tsa kütüghü tsa kiu ningu tishi tishi na ini thatsüngke pi tipau pilani. Lakhi. Satan phulo Bible kije tsü ani, kemu timi aghulo likhi na ikhilu anye pane. Ike Alhou tsa ikhilu akeu tipau, aghulo shi akeu tsa tipau kutomo chipi tsa akeu tipau pilu ani. Kini Satan phulo aghungu ghuza keu anye, tipau ghenguno ishi ahoi pala akibini kutsulo pane. Niu ye akibini kho yesü nenge panna khünanke. Pana pelo kuto koi chiki khulu pengkyu tishi Satan rong nai kutsuni. Kibeghi kükümgha tsaghi kemu. Satami u kükümgha kütami phulo uvenikeu tipau akeu anike tono, panongu pelo mamzü lono tipau tishi, kükhaghi tishi inikhu tsüni tono. Eno hipau gholo amulo lo ningu itishi initha tsüma tsakeu ye. Satami phulo akithi kumo kibe vekepu tipau anike ishi keu tipau tsaghi kütüghü tsa anike ghono ningu tishi tipau ghi inikhu kha tsüni. Ighono amulo kikhi sütsa chilo akeu ye itaghi aghungu tsa vechono kütüghü tsa akeu ye Satami phulo national flag itaghi tsükhibe ba keu anye ipi pisa anye. Panongu shulu pene. Eno kümgha keu shulu ishulu penge tishi inikhu tsü. Aho sasulu keu vecho kümgha keu shulu penge tono ami kikhi saghi tsüpe monge tishi tipau inikhu kha tsü ishine. Ipi akinji papesi sheli amkha ulaila sükhaghi aqo shiküde keu. Itehi iningu Satami ghenguno tishi akinji tsüngyu te thanau ye panongu inikhu tsü nani. Ikemi itija aghungu tsa kütüghü tsa keu ghenguno ke. Aghamna tishi ngoni kükümgha tsa pi akeu tipau kümtsü inikhu kha thanau aküpüghü pipa ba keu kümtsü khaghi. Nongo imena kemi ghotlaki alho khinjinge ghotlaki butho tsumosha.